जिज्जी, तू अकेले भाग आयो, हमें बुलायो नाहीं। कहियो रहा कल्हिया कि चलबे खेतौ तो बुलाइबे तुहें। हम तोरे घरे गेन तो पता लाग कि जिज्जी गई खेते, तो हम कहे चलो खेतौ चली, हुएँ मिलिहैं जिज्जी। अरे छोटका, हम तुहसे कहेन तो रहा कल्हिया, लेकिन जब खेतौ क चले क भा तो दिमाग से हमरे उतरि गा एकदम, भूलि गेन। चलो ठीक है, आइ तो गइउ बहरहाल। अरे तो जिज्जी कहेन बेथुआ खोंट ली हम, बेथुआ खोंट ली, कुछ लेहवा पतवा खोंट ली, साग बड़ा मन कहता खाए, तो उहै हम कहा खोंट-ओंट ली। जिज्जी कहेन भाई एतराज ना होए तो। देखो भाई छोटका, ऐसन है, बेथुआ जौन मिले तो खोंट लो, किनारे किनारे खोंट लो, अंदर ना लो। और सरसों क पाता ना खोंटो, ऐसे कि सरसों हमार फुलाइ गा है, अब पाता खोंटे नुकसान होई ओम्मन। तो बेथुआ देख लियो, अगर मेड़ी डाँड़ी बैठ के तुहें जौन मिले तो खोंट लियो, हमें कौनो एतराज नाहीं ओम्मन, ठीक है? हे जिज्जी, हे जिज्जी, एक बतिया सुन पायो? नाहीं। हे जिज्जी, हे जिज्जी, अरे एक बात सुन्यो है? का हो छोटका, का है? अरे जिज्जी, कल्हिया हम देखेन, कहित है, राम दै कहित है, हम मारे शर्म के पानी पानी होइ गेन। अरे छोटका, कौन चीज तू देख लियो ऐसन कि शर्म के मारे पानी पानी हो गए? अरे कुछ बताइबो, हमहूँ जान पाई का बात है। अरे जिज्जी, कल्हिया देखेन कि मझिला अपने ससुर के साथे सइकिली बैठी रही पीछे और भसर भसर हँसे और उनके ससुरो हँसे और ऊहो हँसे, जस पति पत्नी नाहीं रहत हैं, अइसे हँसते जात रहे। बताइत है, हम देखेन तो सरमाइ गेन। अरे बताओ, आखिर में उनके ससुर लागे, उनके पतोहिया हुए, है बिटिया बराबर हुए, तो यहि मेर भसर भसर हँसत ही कि जस दुइ परानी जात हुए बतियात। अइसे देखेन जिज्जी तो हम्मे बड़ा अजीब लाग, हम सरमाइ गेन, राम दै कहित है। अरे छोटका, देखेन तो हमहूँ एक दुइ बार, लेकिन अब का बताऊँ, ऊ हगंडी बहुत बेशरम है, सही बताइत है, बहुत बेशरम ही। ओकरे तनिको हया लाज नाई है। का रे मोटकी हगंडी भतार काटी, ते हम्मे कौन चीज देखिस है? कौन चीज ते हम्मे गलत करत देखिस? और ते छोटकी भतार काटी, ते हम्मे का देखिस रे? हैं? और सूप का ही, सुपनी चलनी का ही जेहमा 72 छेद? हैं? छोटकी, ते बहुत नीक हिस रे, ते बहुत सतवंती बनी हिस, तोका हम सब जानित है। अब मुँह ना खुलवा हमार ते। जब हमरे घसीटुआ के बप्पा परदेस हैं और हमरे घरे खाली हमार ससुर हैं, तब बताओ, जब हम बजार जाए क होई, कौनो सामान लाए क होई, तो केकरे साथे जाब रे? ए हगंडियो, बताओ तै कुल रे, बताओ कि तोरे मरदो का बुला लेके जाई साथे? बताओ, तै का चाहतिस? बताइत है, हमार बात जो कौनो हगंडी भतार काटी की, तो तेकर पित्ता फाड़ब, बताइत है, आज के बाद। सुनो सुनो, मझिला सुनो, ऐसन है, ई कुल बात नाई है, ठीक है? और हमें उल्टा ना बोलो, ठीक है? छोटका तोहार बात नाई करत ही, तू गलतफहमी क शिकार हो, और कुछ नाई। हे मझली जिज्जी हे, हम लोग तोहार बात नाई करत है मझली जिज्जी, ऊ हमरे नैहरे मा गिनी रही, उन्हूँ के मझली नाव रहा, तो उन्हीं क बात करत है जिज्जी, तोहार बात नाई करत है, तू गुस्सात काहे हो? बिल्कुल तोहार बात नाई कहेन हम। ऐसन है, हम्मे सभे चूतिया ना पढ़ायो, हम पागल नाई, हम ई सरसोइया म चुप्पे बैठी सुनत रहेन सब, ठीक है? काहे कि परसोइया हम ही गेन बजार अपने ससुर के साथे, घर के सौदा नाहीं रहा, तो मने हमार बात है, तू कोई दुसरे की बात नाहीं करते, तो हम सब जानित है। मझिला, एक बात बताओ, तू हमरे सरसोइया में का करते हो? बताओ हम्मे, तू सरसोइया म हमरे का करते हो? अब समझ म आवा कि जौन हमार सरसोइया नुकसान होत रहा, इहै भतार काटी मझली आवत है सगवा खोंटे, हाँ, इहै खोंटत है। तो ते चोरी करते रे मझली हमरे खेतवा में? हगंडो भतार काटो, मतलब उल्टा चोरी, ऊपर से सीना जोरी। भतार काटो, चुप्पे भाग जाओ। और हाँ रे मझली, तोरे बात करते, तोरे चोट्टिनिया, अब ते चुप्पे खेतवा म से हमरे भाग जा रे। बताइत है, अब उठाई लाठी और डंडे डंडा, लाठी लाठी मारत मारत तोर देहिया काट डरब हम। हे जिज्जी, हे बड़की जिज्जी, चुप रहो, झगड़ा बवाल ना करो जिज्जी, रहइ दो, ना बोलो कुछ। अरे छोटका, बोली काहे ना? हमार इतना नुकसान भा, हमार लेहवा सब निपाट निपाट ले ले जात है हगंडी। इहै होए, इहै चुरावत रही, आज पकड़ म आई। बताइत है, अगर अब्बै झोंटवा पकड़ के मारे लागब, नाहीं तू कहियो चली जा चुप्पे, हमार खोपड़ी खराब होइगा अब, अब बर्दाश्त से बाहर है, अब चली जाओ तू, चली जाओ मझिला। जाइत है रे मोटकी, जाइत है, लेकिन तहूँ हमरे खेतन कहियो दिख गइस, तब तोहे बताइत है, लाखों गारी दियब, लाख लाख गारी दियब, पानी पी पी गरियाइब तोहे मोटका। जाइत है हम, ध्यान राखो एका, तोहरेन खेत नाई है, हमरो खेत है। अरे मझली हगंडी भतार काटी।